Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér svng rìò lvpat mvshér wa we kà go vdòng taq nø Katolik shvngø̀mré mè taq nǿngni nǿng vrv̀m wáshì we Julay shvlá 26 ni ò bóy angni dv́ng dòngcè dvtit tvlelv́m íe. Julay shvlá 26 ni nø Katolik shvngø̀mré mè taq kèní angpè angmè maqò angni wa nø mvcvtshì we bóy angni gø íe. Weni taq Yesu angmè Mari ò angpèní angmè í we Zeng Jogim nvng Zeng Ana ò bóy angni mvcvtshì ráì we yv́ng kèní dèni dèyaq høq mònggv̀n vsvng rì shvngbe dvpvt angpèní angmè ò bóy angni ku wáshì ráì we gø íe. Mari ò angpèní angmè bø̀ng svng Gvray shànshér kàru taq vrū yà ngà we mvyv́ngshì ínìgø shvngø̀mré mvshøl darì vtóngrì taq kèní Mari angmè nø Ana, Hana, Grace, Jejú ìshøt nvng angpè Jogim wa nø vtà nò we íe. Angníò angcè mè svng nø Mariam, Mary, Mari wa nø tø̀ò we íe. Mary, Mari wa we ò ang lvjø̄m nø Gvray kaq vjúrøt kàrì svng táò we wa nø lvjø̄m lúnshì we svng gø shá lúnshìe. Vbì angyá mvzuqnøng vdòng taq kèní Yesu Kristu ò angcì Mari ò angmè kaq svng shvgùn shvring we tvyø̄ lvmàng rì nv̀msvr móngdàn rì taq bø̀ngshv̀ng lú ngì we gø íe. AD 1548 nøng høqshaq Katolik shvngø̀mré vdòng bóy angni ku mvcvtshì we mvvl yv̀ng Zeng Ana kaq svng nø Britain nvng Canada móngdàn rì taq dvgùng shvring we wa pvngshì ráì we íe. Angò hang cømla vl we rì taq gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we gø íe. Welòng nø cv̀mré góng angmè rì dvpvt cv̀mré vbunshì we rvtø̀ rì taq vlǿmrà tiqlòng ku bø̀n ráì we gø íe. Zeng Jogim nø Mari ò angpè íe. Inìgø Gvray shànshér kàru rì taq angò mvshǿrrì vrū yà ngà we mvyv́ngshì Zeng Jogim svng ya we í tvlú dvgø̀ò we wa nø lvjø̄m lúnshì we gø íe. Shvngø̀mré mvshǿrrì taq rvcv́ngcèrìí mvlá ngò we jø̀mciqrì tiqmaq taq angò mvshǿrrì gø yv́ng lúnshìe wa nø shá lúnshìe. Zeng Jogim angmaq nø Galile wamà kèní tuq ráì nø Jerusalem taq lvpat bé yà ngì wa nø vrū yà ngà. Zeng Helena nø Zeng Jogim nvng Zeng Ana kaq svng vpǿ shvri ngò we ku noqngø̀m tø̀ngnø tiqlòng svng gø vrvng yà ngà. Weshvrà taq angníò dvgv̀m svng dvgùng shvri ngò we ku kèní dvgø̀ angyá mvzuqnøng høqshaq gvl yà ngà. Wemèpvng nø we noqngø̀m tø̀ngnø nø Muslimrì ò bvlì ku bø̀n yà ngì. AD 1889 nøng svng tuq ráì we kvt darì vtóng vl we dø tiqdvchá ni Yesu Kristu cv̀mré cè ò chø̀m svng vrá dvcøp shvnvp ráà we gø íe. Zeng Jogim ò bóy angni nø darì kv́m vsvng shvngø̀mré rì dvhø̀ taq gvzà bø̀ngshv̀ng we bóy angni tiqlòng gø í yà ngì. 15 angyá mvzuqnøng rì mèpvng kaq nø shvngø̀mré vdòng taq bø̀ngshv̀ng ráì we gø íe. Mòngkà taqshìnøng we nv̀mchvng rì shvngbe kaq svng oqà